Waama digge beetote oogeet no dabbechina'ot, Kaf Televizhiine qoocooche hanaachich saate haaneena'on yecha giddeton, haaneena'ona tookki ciirooch beddaaha ittishina googeddemo Marsheet Seef taane, noona tookki tunebot. Kaf Guude dojjechina'ochi diidaaro doye xurittinon quyoona doyechina'ochi doye daachon tachooch gaacim harichechina'ochi harichon Bonga katemoocha immi beete. Haricho doye shuunooch toollo tune beet mooyina'on bariyoona shaddo daamooch heenecho ne getetem, fitsum Teshoomich daakko beete. Katini gooro haach doye gattoona shaggiti diho doyechina'ochi doye daacheto moocho maggeerito bi deewo ariiche. Ebi iriton dech cammooche waaxoona kaamet shaddoon deebooch taato barit konjo imona shuune beemo ariiche. Ebi tunoona gattoona ooge heenecho tunet dojjecho bi tunoona bi iiqqon kuppiyoona doyechina'ochi doye daacho tatemmo shuuno qaawimmo tuno gaabbiyaache. Ebina Kaf Guude dojjechina'ochi diidaaro doye shuunon kuppiyo hakkim harichechina'ochi harichon qannayoona supervisorina'ona bare doye qoppechina'och immibe daane. Diidaaro doye xurittinon quyoona doye daacho tatemmooch biich qoode heenon keyooch ebin shaahe harichon imo qaawite it diidaare kichechino dojjechino Temesgen Wondim doye qoppechina'o boono iiqqon uumiyoona desh beet kuxina'och harichon imoona boono qoode heenon kechemmoocho echetone. No showe doye xurittino beeti daqqo oogichi keqqichimmo tunooni shalligo gedoona wodde shuuneena'o shuunebe waateete. No guude daqqo no doye xurittino eche malletooch beeto bi tunoona dojjechi diidaarooch beet gabeena'oche ikko doye xurittinooni quyo tunemmona ebi doye xurittinon quyooch wotta no andeke ebi aaf phiroona woraafe dojjechi diidaaro phiroona beet shappeena'one bi bekkiti baqqeena'on daamona andi haricho ichiyane no beeto. Ebi haricho illa deshi doye kexooch beddaahana 17 xaa'ooche 17 harichon daamire haricho imo hakkimmi supervisoreena'one waatina'o ebi supervisoreena'o wotta echeti supervisoreena'on dubbiyooch kiciire harichon boone immimmona mani hini supervisoreena'one haricho daammiti supervisoreena'o desh boono shichi clusterona dojjecho an beddaana boone shakkiyemmona doye xurittino woyemmoch ikke shaaddooni hamboone immi gaabo yecha ane hin harichoni ichiyono kotteto. Haricho barit niyo doye, phire immi innona CPDn yechito tuno dojjechino Temesgen arichitone. Keejje shimbeena'o toommochiye. Ikkinno barit niyechi doyechina'o beeteete. Barit niyechi doyechina'o mona ikke kuxooch biqelli keejje shaahe doyechina'o beeto tunon no are daggoochi xaaqi ciino qaawihe. Ikkinno aaf kechitina'o beeteete, daggitateena'o beeteete, gubbecheetina'o beeteete. Eboshin boono doye iiqqommona barii dego imo qaawi beeto tunon daammeton. Ebiye maach acho miixetina'o ciino, waayo, sha'o, barbare ache miixo beetina'on aabichi ina bareena'ona tookki ina dego hakkehe i beeti harichon ichiyooch kotteton. Guttinno phire qannayoone. Phire qannayon no hammona andi showe tiqqe phiroona, woraafe tiqqe phiroona ichemmona doyecho 50na aroye damba deewoni mawe ina bi beet kimooch eche woyeena university hamo hakkaache. Tunebani kimoochi qanni beet phiron no daammemmona 70no 80no 50ye damba wodde bushiisheena'o koberiiheete. Ebi geto phire kiche toommooch shappeena'o beeto tunon bekki beet mooyo beete getone. Phiro kechimmona amaame mooyina'on ceecho bin qaawihe. Shayoochena table of specification gette beeto beeta, and haricho ichemmo minimum learning competency are kimooch beeti giishache michiti ariyo i beeton shalligo geddit phirone keyo gabbayimmo. Eboshin eboshin shalligo gedona ebaron ichemmo noone. Baro wotta dojjecho biich beet shappon ta shappone bi beet shappeena'on bi nuucho aneno bareno daamin bi ceechiyemi CPD gette beeto beete, continuous professional development gette Ingilize noonoona, ebaron daamire biich iriteena'on bariire barbare mooyina'on bi nuucho ane daamire bi shappon ceechi bi geti gaata doyechon gaawe gommona dojjiye. Doyechon gaawe gommona bi dojji gaata doye xurittino waahe. Ebarichi xoobooch daneena yibbaato geddit Kaf Guude doye yaabe kerechino doono Sisaay Eshal bo qoodona doye shuune gattoona ooge kisho yechito dojjecho tunoona boono iiqqon ariyoona doye daacho tatemmooch guude doye yaabo moosho ciinnim kuxina'ona tookki shuune beeto tunono biritone. Ebina iriton biishooch ubbiyoona googoona shuune beddiye itone. Guude dojjechina'ochi diidaaro dojjechina'ochi iiqqon kuppiyooch bi geddi beet qiccuuna naadimmone it doono Sisaay yaabo diidaaroona tookki tunoona doye shuuno tateto tunemmooch shuunemmone itone. Harichoon ubbe kocooche kacheti supervizorina'ona bare doyee qoppechina'o qoodeetina'o tunemmona boono waxxa'och boono wottemmona shaahee harichoon immemmina'one getam quye. Gawaatti dubbiyeen allee kexoo ibaariyeen allee kechii nallechina'ona rejistraarina'och andire ibaariyeen allee kechii woraabbo 1234 ciinnimmona. Guttinne guudee digene yechi harichoon immitootuno gettete. Icheet giidoon kaamoona gaachoona maccena'och eechoon biishoona gaacim harichootuno dubbiyeen allee kexoo arichiite. Dubbiyee taatee daniyee mooshee kooree kexoche danet qihoo dabbimmoon giddeemmona. Dubbiyeen allee kechii pirezidaanteenoo Doonoo Temezgeen Bezzaabbeh biriitoommoon xuggee ibaariyeen allee kechii pirezidaanteena'o boonoch icchet wullittinoon taatoona keewona maccoch shuunoo hakkeemmoch tuniim harichiyoone hiitone. Andire woraabbo haddoo 1234 woraafe mikkiree kexoona kachitoo guddaa geenooch qottii shuunooch heechiyoon biriyoona shuurim 15 humoona shuuraani 20 hume birooch beddaa xuggee ibaariyeen allee kexina'o ciinoch hakkiimmoo tunemmona keegochi qeecho biichi goyexa'oche waanoon gaacoon daneemmoch shalligoo yeshetoone geetteeto. Xuggee keejje qeejje kuxina'ona bare beqqim kuxina'o xuggee ibaariyeen allee kechii gaawoch tunona woraabbon taatoona shuunoch heechiyoona macce gallame qeejjeerteena'o biichemmoch biiqelli degoon geddemmoch ceego beshite. Dubbiyeen allee kechii pirezidaanteeno boqoodona xuggee ibaariyeen allee kexina'o andire woraabbo 1234 mokasho shabaatto guttee dachich kaamoona woraabbeete hiitone. Xuggee ibaariyeen allee kechii kitaamitee maccena'o katinoona gaacoon imoona xuggee raggoch bekkooch hakkimirteena'o biichem hinnoon halloona biyoch shittetoona shagechin allee gaacoon imo qaawihe gettete. Xuggee ibaariyeen allee kechii ikkikke daabi shuune shuuraaroon tachoona maccoch taatet gaacoon imo qaawimmootuno biretoo tunemmona ibaariyeen allee kechii pirezidaanteena'ona rejistraarina'o immiibet gaaco macceecho tunetoch qocheem gijjoo aalloone getona ubbiyoona biiqelli heenoon kechemmoch ceego beshete. Gimbi dubbiyoch barbaree xuggeena'oocha REDD Plus gette taatecho tuniyaan piroojektoo kitaamitee quyee shuunooch daakkoona girech maccee kuxina'ooch beemoon shaddoo hakkim gawaatoon bekkiibeemo gettete. Dubbiyoch Araabbi xuggoocha gawaatee bet shaahee qeejjee diiddaare gawaatoo qoodiyeech kuxina'ona qayeete. Habtaam Woldesillaasich daakkoo bete. Pirojektoon deggi beet ambaasaadderena'o boono diiddaaroo beeti daqqooni qayoona boono imirooni biriiti pirojekte degoo danee beeti kudina'o ebi pirojekto boono beemmoni shaddiibe womono biriiteete. Danne qiddoona lammayoona xaqqamehon aroche noorana bet gaaco ikkinocha maagedo irte yaallooni maagedo tunem mixo gaachehon gaawemmon shuuqimmon gaachehon gaaron lammaya anoche diciihon bechiyon ebine no gaachi beto. Hini danno ibeto oogat gaayecho taatona no galleti totonehe shuuna anoche aroche no dana xaqqame anoche no getona shuunatona gaayo noochi immi ibiya anoche ebeche magazeno haggaqa shuunono kotta gamicha anoche diiddaaroona ikkitinoona gawucha gaacon dana mangiste taate galletono gaacha ane no beeto. Ebi wa amoche tiitoona gati gaata kubbi raggo beet degona kubboche dane beti gaaca gaaco beete ya biicheti mona tookki qidde inooche arooch shuune gaachoni qonjo tooni ine biciinni beto qiddo shiichona arochi beeton shapitoch bechona aroche inoche uttare raggoche dane beti gaaca gaace no beetete ebin gaachona keejjiraqqona awudde kifil baaye danne kifil baaye no beetete ebi caara gutte komiton ka igate noche xibbeqe komite no beetete geton. REDD Plus nooch bi deggi beet dego baakke shiijjoona baakko nallefe baakko 105 qemeexi baakkon imona 105 qemeexi baakkon imona nooch deggiye aron diciya anoche dicha ana biddiro erettoona nooch biima aron dicha nooch xaqqamiyachana qoccehon aron amoch daammoone aron kemma ana bage darajoche no beddeto getone. Macco diiddaare shuune shaddeemmocho ceego beshiteete. Ille dannoono gaawushire no qiddommoch waa beetoch taato no gamichi ciinni beetoch taato daakke inooni ciinoch buwa beetoch galleta abeena hin guttinne danne tommoch bi daase tommochochin maache wa daakke inoche gaache hone beetina'ono galleta abeena no gubbichona tunemmo gaatona no beeti darajjoona hin dannoon gaawushire shoche qiddebon hin dannoon gaawushire yeshon. No girittinoche no kechemmoch tookkire qiicere no wodiyemmochoche nooch gaaccibeet qoodoochoche noonoomi dakkaame maachena'o ibare REDD Plus ona yeshe iboono shuune gaata gaaco danehete shuune no danehete wodino iyete daggafiyete getone tawanene. Daachacho tunet politike shuuneen awun shuunona ubbe kaattoona aafon bekkim daachon kobireyoch konjo immi shuuno qaawi beto tuno gettete. Woraafe Biltsiginne Paarti gatte koore kechi politikoona iqqee wum kuxo 2017 maaren attikkine heceen atti yame gawaattoon Boongi katemocha qoppon geddite. Woraafe taate daniye mooshoche danet qiyoon Tsiyoon Taaddal giddeemmine. Eb xoobocha dane qeche baaton qeddit Biltsiginne Paarti gatte koore kechi politikona iqqe uume gatte wulleeno doono Nagga Birri, Biltsiginne Paarti ooge gabechona shiijjerooche shiijjerooch beshem showeeddi corxi shiyoch barbare shuunena'on gawati beeddanehe itone. Biltsiginne Paarti irteena'on mallooch shaddoona wodde shuunena'on gawaati bee gaawe daachena'on kobari bee danehe itone. Politikoona iqqe uume gattoona gawaate beet politike shuunena'o gaawe daacho danebee womon biriit doono Naggi yaabechoona nayena'ochi politike iqqoon kuphi harichi icho paartichi gumon xiishooch gaawe mallo hallimmo tunoono biritone. Gatto daachech gawaton kobariyooch bi hakkito deshbeddaha beet yaabechina'o shemmiyona boono geddes shuuraroona tunetooch galletetone. Paarti diggittinon xiishooch showe daqqoona qollechotunooche barooch taatechi gaacon shittiyo xuruttino quyet gaace imon kuphiyo qaammo tunoono biritone. Oogooge doye goreena'ochi diggittinon quyooch doya dojje shuunon tateto tuniyooch wodde shuunena'o shuune beete itone. Xuruttinoona ariyon xephit hinnoona bekke beet irteena'on tachoona kobereet kuphe ga'eena'on dabbiyoona koonji shuuno qaammo tunoono biritone. Dubbe diggittinon quyi dabbiyooch gatte qoppechina'ona macce ibaariyo qaawihe getona Catti dubbe diggittinoona milishe koore kexo shalligichite. Koore kexo dubbiyooch beshbeshe bekke beet diggittine irteena'on biishooch koonjo immi shuune beeto tuno malletete. Saamu'eel Qoccitich daakko beete. Diggittino ikke kitaamte macce ibaariyoona ikkittine beemooch inde mooyone. Ebiyo bi kotti beeto ikke qellesho waaneen beshe ino kechi ashi waaneen daakkoona wotta kitaamte macce waaneeniye. Ebi mooshe toommoochino ibbaatit Catti dubbe diggittinoona millishe koore kechi wulleeno doono Mekuriya Mashashi diggittine xuuphena'on biritone. Diggittino geto barashi xukkemmo inkuwan tuniyaan beetina. Diggittino uuche qeexxishina'o daggooche bi koonjo immi beeto. Ikkino, battuba diggittino geto ashi bushoona tookki halletone. Ashi bushoona inkuwan tookki bi halleton inkuwan bi tuna taana, battuba diggittine qeexxishina'o, battuba ikki ashi waane biich qellishooche kotti ine diggittinon quyo qaayemmo. Guttino tuna gaata bi kechi ashi waanene bi kotti beeto. Keejjino wotta bi giyoochene bi kotti beeto. Awuddino axeqaalay macco waanene. Ebin kica no hammoona wotta uuchino no hammoona showe tookki beet diggittinoone. Koore kechi wulleeno dubbiyooch beshbeshe diggittine irteena awalle beet kitaamtena'on malletetone. No dubbe daggoona beet mooyo keqqichi beet xuggeena'o beetete. Eb keqqichi beet xuggeena'o ikkino Catti Midire Gennetine. Catti Midire Gennetche tuna ga Addis Hona wotta waanjeeti gormi xuggo beete. Ando Addis Hona waanjeeti wotta aalo dembi xuggo beetete. Aroona hammiin wotta haani xuggo gette beeto beete no and daakkoona wotta shagi xuggo beete. Eb keqqichi beet xugge no akabaabooch ane na'o, zalle ane na'o gobin yechi ina waa beeti kaate na'o beete tin qaawona yechi ina getone. Keqqichi beet xugge akabaabooch beet moona'on and shichi ina no kitaabitooch beet macco, ando no dabba beet minne na'o beetete. Macco wotta biiche keelle akabaabooch beet mooyon daakko shuunoona bi qiddem minne na'ocho koonjo no mabe moo beete. Doono Mekuri dubbiyooch gattoona bekke beet irteena'on kettiyooch giibeet qiiccoona ibaariyeech kuxina'on xiishitone. No dubbe daggooch beet 42 poolise nayina'o beetete. Eb 42 poolise nayina'o daggoocheena macce qice hukke wushi yedo yon, gabne kaattoona desh maccon kici besh, boono hammem kaattoona boono hammi beetine na'o beetete. Ebicho wotta macco wotta biiche hino beetone. Macce tiqqe hukke wushiyo no immoona, maccoona tookki areera gobbeeche qaaqqo ishiyaan beeta qaaqqe dakke shuunune bi shuune hammone. Ebicho wotta macco taacha ii beet mooyo no daamo qaawiye. Andim Biltsiginne Paartiyo tune gaata, koonjo batti batti bi immi beeto, ikkino diggittinon xiishi bee hammone. Guttino wotta, uume kaatton xiishi bee hammone. Keejjino wotta, macco bi unoona buttonon xiishi bee bi hammem kaatte no yeshichi bee bi hammemooch. Abzaanyo agen agenooche no gedda beeti diggittine konferense no beetete. Diggittine konferense no inkuwan and no dubbe daggo no cenni hammoona deshi beeti noochi kuxina'o diggittine gudde toomo koonjo immi waayaye beena riiporton no boono dejji beeti nena no beeto. 448, maano 78 ette deshina'o beetete. Ikka 400 shabaashi mitte ettechina'o qallaalo tone. Ikka 400 shabaashi mitte noo ikkayee kocheena'o beetete. Tunaban aroon gabne kaattoona, damba beeton inkuwan ciinni xuwan beetina desha gaachi kuphi bee, biichi kitamite diggittinoon qiddi bee. Boono ammoocho konjo noo maa beet moo beete, ebicho wotta ibaroo gedoon, ciinim kuxo ibaroo gedoon gedo qaawiye. Dubbiyem diggittinoona millishee kooree kechuulleenoom diggittinee mooshoo gattee qoppechina'ooch baach duppemmo tuniyaanoon maccoo ibariyoona biishuunemmooch shalligichitonem. Wondi noo gattaa bee millishu noo tunaba, polisu noo tunaba, ebi qallaala yido tone. Ebicho wotta diggittinoon gabcha xiishiyaa bee hamaa gaata, maccoo wotta biich umiyoon xiishi bee biyammemi. Kaateno beeto tunoono ebicho wotta konjo immaa beena, noo maa bee hinno beete, maccoo wotta diggittinee guddo, hana diggoona qeyi heechite inkuwan tuniyaan beetina, dinget han mayi diggittinee guddo irto halle mone i beet mooyon, macco gaabichi keqqo geddi bee shuuno qaabe. Arichiyaache beet mone malet. Xiishi bee hamo qaabe. Ebin gaabichi gabinoon xiishi beesh mesretere maasho shaggem haybo beemono hakke. Barbare kaattoona woyim mooyina'o beemono hakkete. Ebino wotta gaachi konjo immi bee noochi diggittine guddoon xiishi bee hamo qaabe i beet kaattoona. Ciinim kuxo ibaroo geddi bee biyam gaata i beet mooyo. Nee tawana beeti wocho. Worafooch gamiyee kicee tommooch barbaree yawee na'on gaacho qaabeto tuno biretem. Worafee gamiyee beero worafoona guudee mikire kechi yaa'ane nooneena'ona ebichommono giixee shuunee kechi mikire kechi yaabechina'ona tookka. Booyee xooboon Miizaan Amaan katamoocha giito tuno gettetem. Worafee taatee daniye mooshooche daneet qihoon Meretmam giddemmi nem. Qaabab gimee Itophiya maccenoochi worafee mikire kechi indee yaani nooneeno oogesh doono Wondimu Kurti gamiyoon qaaweet hinnoona kicoona uumiyoon deewooch gattoona bekkebe shappeenoon tacho qaawemmo tunoon gettitonem. Gamiye macci shuuraaroocha sheeraalli shaxikko beemo maggesho eqixoon koteet sheeree xeppoona macce qaayoona shaahirteeno bekkebeeto tunoon gettit indee yaani nooneeno ebi irteenoon kettiyooch ubbiyoona bi qoodoon kechemmooch shalligichitonem. Qixee qoccechina'o taa daqqe dicooch tiibet echinoon biishoona maccooch uumiyoona gallamee qeejje echinoon wocho qaawemmo tunoon tiijjitonem. Qaabab gimee Itophiya maccenoochi worafee gamiyee beeree wulleeno genne Hiyot Aseggid bi qoodoonam guttumara shaawatte maaree natooch worafee taato woxxooche aachchaashi mitte kishoon ballooche macci gamiyoona qerooch daqqe daqqoona beet gatteena'ona mashaamooch shaagoona shuunooch geeto tunoon malletitonem. Worafee macci gamiyoon dicoona maccooch uumiyoona gallamee qeejje echinoon wochooch worafee taato konjo immi shuunee beeto tunoon beeree wulleeno gettitonem. Worafooch aachcha yixe humee qixee qoccechino daggooche uuche humeenoo baach daqqe aahina beehinoon qocci beetino tunoon genne Hiyot Aseggid xiishitonem. Andi bedda beet gabiyoona ubbe gaacechina'oche shimitte kishoon balloocheen baach koberee beeto tunoon gettit wulleeno, ebiyo daqqe dicee tommooch konjo imaa shuuniyemmoocho tuniye hee itonem. Worafee gamiyee beeree wulleeno daakkoona goyee wofaashooche qoodeet gaannechina'o waanee qixoon gooroona danee qaayo bekkebeet irteeno daggooche ikko tunoono malletetonem. Qaabab gimee Itophiya maccenoochi worafee gamiyee beeree hillee wulleenoona kossaayee gaacee gamiyee kicee gattee wulleeno doono Wondimu Taaddesi beshet uucha agenee gamiyee kicee sheqqeeno boon giddit goorooch boo gettitommoon worafooch beshet awudda agenee daggooch guttee tappa uuchee biiloonee dambe biroon kiceto tunoon gettichi ebiyo shinne kisho ballooche toocooch beddito tunoono biritonem. Booyee xoobooch danetina'oche ikkikkeeno gettitommoon gamiyoon kicooch gattee qoppechina'ona mooshoon beqqim kuxinoona taatoona qihoon yeshoona boono qoodee wullittinoon kechemmo shalligichite tegetoona worafee gamiyee beero kichit qiho malletehem. Showee daqqoona goppee biiyee tommooch konjoon geddit wushoona dabbo ibommono batti battich iiwee gaacee tommooch degoona dabbo giyemmo tunoon iiwee ministeero arichitem. Iiwee ministeeree shuunee wulleena'o online hona boono geddit ihaatiyoona dabbemmooch koceetinoona degoona dabbee shuunoon ministeeree googe yaabechina'ona yaabiyem guubina'o koceeta ubbe worafoona katamee qeejjeena'och gawaatiyemmone gettetem. Degoona dabboon indittinoona goppee biiyee wushoona batti batti daqqee iiwee phiro, iiwee qiicee ceechoon daakki baaro qaayee goorooch daanem daacheena'on worafeena'ona tookki ibariyoona wochoyichemmone itino wotta iiwee ministeereeno Dokter Meqdes Daaba nem. Qaayoona gutta ageneena'o daggooch worafeena'o, guudeena'o, dubbiyeena'o, hospitaaleena'o, iiwee adeena'ona iiwee kelleena'o daakkoona kechi ashi daggooch beddaha gawaatiyemmo tunemmoona ebina yeshet kicee xooboona beddaha wochoyichemmo tuno mallete tegetoona qihono daneto iiwee ministeerehe oocheniyem. Oogetina'ona shoochet noo dabbechina'o taa naa chichecha noo giddata ne qiheena'o dabbi beet shaagitina'on shaahiyeetem. Haneena'on yaaboona ciirooch beddaha ittinaa agoo geddeto. Marsheet Seef taane itino qannoon yaagooch geddemmooch oogetina talloonem diggee gooro tunaba.